अरे भैया होण, कई घुसुर फुसुर कर रिया है, पैसा दो नी कि पैसा नी है? पैसा नी है तो क्यों ले ली इतनी सब्जी? अरे भैया, हम गांव का आदमी, हमें हल्का में लोगा कई? ये दो भैया इनका पैसा। अरे, असा मौसम में कहाँ बाजार करने चलांगा रे अजय? अरे यार भैया, फिर 8 दिन बाद आएगो बाजार, अन फिर है नी सामान होन महंगा महंगा मिलेगा। आज सामान सब सस्ता मिलेगा, अपन तो बाजार करना है आज ही। अच्छा, फिर सामान महंगो मिलेगो, चल जाते। अरे भैया, मैं झोलो लानो तो भूल ही गयो। लेके आ जल्दी। चलो। अरे, असा मौसम में भींज भुंजा गयो तो बीमार पड़ जाएगो। छतरी रख। अरे हाँ भैया, सही के रिया, मैं छतरी लेके आऊँ। चलो भैया। लो भैया, झोलो पकड़ लो तुम। भैया। कई होगो रे, चले नी? अरे भैया, देखो सई, इना साल तो यो भी टूट गयो। अन भैया, ये ताड़े आड़ी सगली छतरी टूट गई। तमने की थी अगला साल में नई छतरी दिवा दूंगा। असे करते करते तमने 2 साल कर दिया भैया, इना साल तो दिवा दो नई छतरी। इनी साल और जोड़ तोड़ के चला ले यार, ये अगली साल पक्का दिलवा दूंगा थारे नई छतरी। अरे कई यार भैया, अगले साल, अगले साल करो, अगले साल करते करते म्हारो मांडो आ जाएगो, फिर तम कह दोगा दहेज में आ जाएगी नई छतरी। अने तमने इना साल यो नयो रेनकोट ले लियो, अने म्हारे एक तम छतरी नी दिवा रिया। हाँ, ले लियो मैं नयो रेनकोट, दिलवा दूंगा थारे भी नई छतरी। चल जाते। वैसे ही जेब में पैसा नहीं है यार। भैया, उनी दुकान पे छतरी हुई। हाँ, ले चल। क्यों भैया, छतरी है अपनी दुकान पे? अरे अंधा होण, आँख मीच के आ रहे कई तम? देखो नी, हमने बाहर दो छतरी टांग रखी। हाँ तो भैया, एक छतरी दे दो हमारे। ठीक है। लो भैया, ये दो ही छतरी बची है, नयो माल शाम को आने वालो है, पसंद कर लो दो में से कई की भी। तमारा नया माल से हमें कई करनो, आए चाव नी आए भले हमारे भाव से, हमें तो एक छतरी चाहिए। क्यों भैया, इन दो में से कहाँ की छतरी अच्छी लग रही? छतरी थारे लेनी कि म्हारे लेनी है? जोन सी थारे पसंद आए, बा ले ले, म्हारा हिसाब से लेगो तो फिर बदलने आएगो तू। भैया, म्हारे तो या अच्छी लग री फौजी वाली। लोगों ने नी, म्हारी छतरी देख के डर जाएगा, वो ये समझेगा यानी यो फौजी में होएगो। हाँ ठीक है, ले ले यही, फौज में भर्ती हो जाएगो। देखिए खुद की हालत कसी हो रही है। क्यों भैया, या छतरी कितना रुपया की है? या 200 रुपया की है। 200 रुपया की? अरे भैया, कई हम पहली बार छतरी ले रिया कई? ऐसी कितनी छतरी ले ली हमने, थोड़ा हिसाब से लगा लो। अरे भैया, कई सब्जी भाजी लेवा आयो यहाँ? अरे नी नी भैया, वा तो हम सब्जी बाजार में से लंगा, यहाँ तो हम छतरी लेवा आया। अरे भैया, म्हारो कहने का मतलब यूं थो कि 200 रुपया से 1 रुपया कम नी होगा छतरी में। भैया, ये तो 200 रुपया से 1 रुपया कम नी कर रिया। हाँ, तो मैंने थारे से की थी कि अगला साल ले लीजे, मगर तू माने कहाँ है? अरे तो भैया, अगला साल का भाव कम हो जाएगा कई? और ये 200 की 300 हो जाएगी अगले साल तो। अपन ने 3 साल पहला ली थी 100 रुपया में, अन अब देखो कितना भाव होगा। हाँ, तो ले ले जाते। ठीक है भैया, ये दिया, छतरी दे दो। भैया, पैसा दे दो। ये लो सेठ जी। ठीक है भैया। मान लीजे नी छतरी के, 1 साल और चला लेतो कई हो जातो थारो। हाँ, तो ले ली तो कई होगा, तमने भी इतने यो रेनकोट लियो। क्यों भैया, घर का लिए गरम मसालो ले लां कई? हाँ, घर से 500 रुपए तो लेके आया था मैं। एक तो म्हारे असो लगे कि उना दुकानदार ने ठग लियो। या 150 रुपए की छतरी होएगी। अरे भैया, दुकानदार ने अपने ठग लियो, छतरी वाला ने, अपन सब्जी वाला के ठग लांगा, हिसाब बराबर। चल जाते। क्यों भैया, सब्जी कसी दी? भैया, सब्जी तो हमने सारी हरी दी, और या मिर्चा लाल दी। तम तो या बताओ, तमारे कहाँ की चाय? अरे भैया, असी नी कह रिया हम, हम असी कह रिया कि कई भाव दी है सब्जी। तो असी को नी। कोई भटा 40 रुपये किलो, लौकी 40 रुपये किलो, या भिंडी 30 रुपये किलो, गिलकी 40 रुपये किलो, करेला 60 रुपये किलो। अच्छा भैया, तो भैया फिर असो करो, 1 किलो तो ये भटा कर दो, ये भटा। अने 1 किलो भेंडी कर दो, 1 किलो गिलकी कर दो, अने 1 किलो करेला कर दो। हाँ भैया, लो तमारो झोलो तो करो। लो भैया, मिर्ची रखोगा भैया? नी, नी। हाँ। ये लो भैया। भैया, तमारा भटा, गिलकी और करेला हो गया है। क्यों भैया, कितना पैसा होगा हमारा? भैया, तमारा इनी सारी सब्जी का हुआ 225 रुपया। 225? भैया, ये 225 कितना हुआ? अरे, तू तो 10वीं पास हैगो, मैं तो 5वीं फेल हैगो। तू बताए नी कितना हुआ है? भैया, मास में नी पड़े 225 में। अरे भैया होण, कई घुसुर फुसुर कर रिया है, पैसा दो नी कि पैसा नी है? पैसा नी है तो क्यों ले ली इतनी सब्जी? अरे भैया, हम गाँव का आदमी, हमें हल्का में लोगा कई? ये दो भैया इनका पैसा। अरे तो दूं कितना? अरे तुम तो दे दो 300 रुपए ही, ज्यादा होएगा नहीं इतना दूंगा, कह देंगे इतने पैसे रख लो। ये ले। ये लो भैया। अरे भैया। अरे भैया, अब कई भी नहीं सुनांगा हम, इससे 1 रुपयो ज्यादा नहीं देंगा, इतना ही रख लो, नहीं तो सब्जी ले लो तुम्हारी। भैया, म्हारे तो असो लगे आज अपन ने सब्जी वाला ठग लियो है। वाकई में छोरा, तू समझदार तो हैगो। देखो तो सही दाई जी, असा रोज गिराक आ जाए तो मजा आ जाए। 215 रुपया हुआ था उनका, जेमें 300 रुपया दे गया यार।